Diggo hama diggoona beetote, oogetina'o cuuchet Kafi televizhiine dabbechina'ot. Hanaach Kaf televizhiinoche qannet haanena'on yechaa giddeton. Haanena'on giddebeetoch nooshna toki yaggemo danite, nafqatane ciiloch beddaha toki yaggebon. Bix dubbiyocha beshet baajete natoch giit doyo shiijerocha emishurar kona maccoone danet 1,488,904 biroona doyechi korcon dukkiyo hakkeyo gettetam. Dubbiye mikire kexo 6nne guude 12nne nate 43nne kote injoon geddite. Dubbiye taate dane mooshoche danet haanon Miirat Mam giddeemna. Dubbiye inde qeejjechino doono Dagmay Maame gawaatech kuxina'och 2017 maare nati shuune gawaate riporton mikire kexoch giddiitino tunemunam. Bo giddit riportono baajete natoona 2,850 toone machetona machan bunon dagge gabiyoch giddiyo hakkeyon gettitonem. Geenetona yeyon immo nechis 290 hektare shon qarin bune bechon wochi andiriyona yeyon wochino boono immemoch tune shuuno gawaatiyono biritonem. Sheero maach giibet kema keme shafrun nechocho konjo geda shuuniyono tijjitonem. Dubbiyoch 120 kuntale gaawe yaron giddiyoch hama 177 kuntale dambe gaawe yaron giddiyona gochi qeechina'on gaachecho tuniyo hakketo tunono malletetonem. 4,410 kuntaloy dambe showon daadde bechona manje michafinon bechona gaawe yeyyo dano hakkeyono tijjitonem. Dubbiyona 1,200 kuntaloy dambe shawe yeyyon giddiyona barbare maye shaahenon uumiyo hakketo tunon gettit inde qeejjechino, teknolojin gaachi shapo qerebeto tunen moogatona beshon konjo geddi shuuno qaammo tunon inde qeejjechino bo riportocha tijjitonem. Ceeni made gaton kuphiyoch haashe pondon 14 gochi qeechina'och daaddoch qannayo hakketo tunemunam. 87,626 48 qemi baakke nooron ootta qoodona gaachecho boono tunemoch qiicco giiteno hitonem. 1,343 dambe machi gendenon gochi qeechinoch daaddona harichi aadoch kottiyona eeyo yeyita gaacho hakketo tunono doono Dagmay mallatetonem. Inde qeejjechino inde qeejje gattona gawaatech shuunenon bo giddit gooroch bo biritommon shuriyona gabe cihe gattona shuune shiiche wushe shuunona 142,000y dambe taate gijjon wodiyo hakketo tunono gettitonem. Dubbiyoch 2018 maare natoch baare kafechoch yebene shadde mashqare baaro qeecino oogiyo shuune beeto tunono inde qeejjechino biritonem. Doye gattona giit doyon shiijeroch emishurar kona maccoone 1,488,904 biron kicoona korcon dukkiye shuuno gawaateto tunemonam. Ebin dabbiyoch kuphiyona taate doye qihenon ceeche shuuno konjo ima shuune beeto tunono xiishetonem. Diggittine gattona meettibe wat gaayona bare hukke shuunena'on neechoch maccon iibaarit hukke wushiye shuuno gawaato boono hakko malletet inde qeejjechinom, beshon kuphi dabbew qaawiheno hitonem. Goye shuunon teknolojina degiyona yeyona yeyittinon xiishoch konjo immi shuuno qaawimmo tunon Shisho Inde dubbiye mikire kechi naayina'o shalligichitetem. Dubbiye mikire kexo 7nne natti 4nne guude 19nne kote injon geddite. Samuel Qoccit shakkit haanon Taaddese Wolde Sambet giddemona. Shisho Inde dubbiyo ubbe gattona macce gaachetino xiishiyoch hakkim meeti shuunena'on shuuna bet kocena'oche ikkone. Dubbiye mikire kexo 7nne natti 4nne guude 19nne kote injon geddito tunemmona. Ebi injocha giddet 2017 baajete natti gawaate riporte toomoch mikire kechi naayina'o qoytona echon tijjitete. Riporto konjit gattena'oche ikko goye gatto tunemmona. Dubbiyoch yeyona yeettino xiishiyoch gochi qeechina'och beemon shaddoch konjo immi shuuno qaawihe itete. Ebiyeno gatton daachecho tuniyoch teknoloji gaache hinnon kuphita dabbiya beddimmo tunono tijjitete. Shuwe daqqona kottet abret made uumiye shuuno dubbiye daqqona gaawe daqqoch beeto tunon birit mikire kechi naayina'o gubbicho kuphita dabbiya beddiye itete. Ebiye besheta dubbiyo bune yeyona aaf kechito tunon gettichi, gattona bekke bet digene shapon tachona beshe daachon koberiyo qaawimmo tunono daakkitete. Gochi qeechina'o bu digamichon daakka xurtine toomoch konjo immi shuunona gaachecho boono tunemmoch shuuno qaawihe iti qoyte immechina'o gattona giibet sheera ligixechina'on wushiyona dubbiyon aaf kichoch boono shuunemmocho shalligichitete. Ebiye daakkona ukke becho macaafite uumiyo yeshe goye shuunon qoco tuniyona konjo immi shuuno qaawihe itete. Kicoona goye shuunon teknolojina degiyona yeyona yeyittinon ebommono maayi bushartinon xiishiyoch moosho beqqim kuxina'o konjo immi shuuno qaawimmo tunono dubbiye mikire kechi naayina'o shalligichitete. Canni dubbiye mikire kexo 2018 baajete natti dubbiye baajeton 298,527,445 biro tuniyona kachite. Dubbiye faayinaanse yamo injoch gidde elleete. Nooshunawo Fitsum Tashom shakkit haanon Qoccito Gaaw giddeemona. Dubbiye faayinaanse koore kechi wulleno doono Taraqenyi Biraani ubbe baajete sheqqe yamoon giddiita mikkire kechi naayina'ona ihaateemmochi tunete. Ebicho naayina'o qoophon indo tuniyona baajeton gaachona qeejje hinno kuphita bi dabbemmochi shalligichona ubbe qaarona bi kachemmochi tunete. Baajete natoochi taate sanduqoche 147,743,095 birawa 91 taamuno, koteegamiyoche 118,267,619 birawo, qannaaye kexooche 3,693,744 birawo, doyona iiwe goorena'oche 28,822,986 birawo tuni, ubba kicoona 2018 maare nachi baajetona 298,527,445 birawo tuniyona mikkire kechi naayina'ona ihaatetoye gubbi ubbe qaarona kachite. Mikkire kexo ajendoo tuni yechiti mooshena'o daggoche ikko tuneto ukkirtine imo tunemmona kejje goorena'ochi ukkirtinoon immite. Ebichi xephona yamoona koomishine koore kechi wulleno doono Woldeyeesi Maalleti, shuunoona iiqqe uumiye koce wulleno doono Biraanu Wolde Gabreeli, gommona tiranspoorte uumiye koore kechi wulleno doono Muuse Baayingin tuniyona dubbiye inde qeejjechino doono Terefe Gebre Maaremina giddeta qoyito echetoye gubbi woge qaaro giya shuunooch boono geemmoch tunete. Gochi qeecho goye teknolojin gaachona bi yeyoon diciyo qanna daachech shuuno gawaati bi beemon woraafe goye phire instituto arichitem. Instituto Shekki guudo goyo kitaamte quyona ibaariye yaabe ibaariyona Yeekki dubbiyo Kubixo xuggocha uumit budon qoodiyech kuxina'och qaayite. Beeteleem Immirich daakkesheqqobet. BH 546 geta cekkebet baari yaro bare maayyarena'ona bi goomemmona. Meeti yeeyo immibe daneebetona barbare biyena'on wusho hakkim maayyaro tuno qayocha mallateetem. Qabaab Gime Itophiye maccena'ochi woraafe goye beere hille beere wullenona goye gatte wulleno doono Ashanaafi Kinfi biritocha woraafocha yeeyyona yeettinon xiishiyoch konjo ima shuunebeto tunon tijjichi, gochi qeechina'o andire teknolojin gaachona yeeyyecho tuno qaawimmo tunon tijjitonem. Woraafe goye phire institute inde daayirektereno doono Amaanu'eel Alemi booqoodona, gochi qeechina'o boono daachettino xiisheet goye teknolojina'on gaachona yeettinon diciyoch shuunebeete itonem. Woraafe goye phire institute Boongi goye phire daggiye daayirektereno doono Zelaalem Abaati booqoodona, phire daggiyo gochi qeechina'ochi yeettinon xiishiyoch gogona meet shuuno shuuneete itonem. Shekki guude goyo kitaamte quyona yibaare shuune yaabe wulleno doono Amiro Dessaaleny booqoodona, guude goye uumiye iqqon kuphiyoch bi'echucho Habbashirtomi baariyaron andire teknolojina'on guudoch beeti gochi qeechina'och gamnoona shakkiyoch shuunebeeto tunon tiijjitonem. Yekki dubbiye inde qeejjesh doono Daawit Tasammi booqoodona, dubbiyoch bi'echucho Habbashirte baariyaron gochi qeechina'och gamichoch hakkim shuunina'o shuuneyon biriitonem. Kitaamte gochi qeechina'oche doono Abrahaam Hayili boymmit qoyitoona, bi'echucho Habbashirto geteet baariyaro ebiyaaf beeti barbare baariyarena'ona goomemmona yeeyyecho tunon malletetonem. No gochi qiyaabe gaata arooba, ebe wondi gattona no gochaabeto baaron. Baaron gattona no gochaabe gizooba, ikkaan gochi gondabe geete gaata guttame dambe birawo no qoccibeete. Hagoor yaw nooche baale muyona no mangistona deejjiti masaratoomoona tiraakterona gocha qaana kabbaaro qalliti waagona no gochito baaron. No gochi beegaata, ikkaan gon wondi gutta huma uuchowan keejjamo beddaayne ta qoccato gattona gochi qaana. Hagoori gin ishiiche kinditona kabbaaro kinditi birawonan ye gochi qa baaro no maratito, baaro no gocha betina. Hagoori yare wotta mirxa yarone noochi waato yaro, ibara getti womon hini wom yar baari yaron beqqa qari taan taan. Gutto ikkamito, gutto tiqqae geto, keejo tiqqae geto, ta beqqari taane baari yaro tuna tuqo doij. Hagoor noochi no baale muyano deebiti baariyarona, shuunona, kabbaaro dassi mitone beeti moone ta galateo. Doono Abrahaam daakkona bare gochi qeechina'o shaahaniyon daamona gaachecho boono tunemmo chechetonem. Ebi aaf yaw gibaatona goyaano, gibaatona goyaano xaqqamiyaano negeton. Gibaatona goyaano saatoch, madabaro de aanon, aroba no gochaabe saato wuxxeetaamma tonnon. Andi gibaaton deqqaqa, mangisto aane madabaro deqqaqa no gochaabe saatoch, ibarochena bi wuxxeete yaro, hinne getteemmo toonone, kabbaaron. Ebich, no asho ganazabere, mangistechi tizaazon waayare, gibaato de'ire, gaawa gibaatona masmarona bibechi gaata, wuxxeetaamma tunaye gubbiich lawuxo dane hone ibeeti iqqidone taachi beeto. Qaye gooroch woraafe goye beere yaabechina'o, woraafe goona phire institute Boongi goye phire daggiye qoppechina'on daakka, bare kitaamte gochi qeechina'o daneteetam. Macco ibaret hukke wushe shuunon kuphi dabbiyo qaawihe gettete. Kaf guude poolise yaabo 2009 gawaate qoppona 2010 yame toommoch giiti ihati qoodechina'o macce ibariyona gawaate beet hukke wushe shuunon gaawe daachon bekkite iteete. Hanon qannayto Habtamu Woldeslasine. Guude poolise yaabo 2009 maarenati shuune gawaatona 2010 maarenati yame toommoch shiiche qanne toommoch goge boye xoobon gidditotunemmona qoodeti kuxina'o ebi xooboche boono daneti shalligoono tiijjiteete. Indi inde yame toommoch no geddet xoobo gaawe mirkim xoobone beet moo tawana beete. Wodde moo no biche digeneto no ne beet moo beete. No shuunet 2009 maarenatoch no shuunet noochi kiceeti daachone hini qoppe beeto. Are daggochena wotta catti dubbiyo noocho ikko bitune qoodochoche. No shuuneti gaamoyina'o beetete. Wotta noocho besho gaawo shuuneti dubbiyena'o waane. No daneti wodde doyo beeto bitune qoodochoche. Wotta diggittino mule moyoch xephone. Ebichella gallamuna kubbe gaona gawateeti moyna'ono dabbiyona, nide gaona bekket moyna'ono tachona, indittono shappit moyna'ono 2010 maarenati yame toommoch daakki shalligooni shona. Gawati moch gata bi yechetin no beete. Illa biche bulle dubbiyoche ciinnim kuxina'o woy diggitine shuunon dego hakke degata gibeneti kuxina'o bulla danetete. Ebiche landi beet gayo mono dabbiyon shappit mono ano waamnatochi yame toommoch xappi gawatoch shiiche qanne toommoch bi yechetin no beete. Eb xoobo tur gata dubbiyoche doomresh deshi xuggoch beddahana gamni kaattona bulle maccon tiqqetana yame toommoch 2010 yeshana macce tiqqe diggitin toommoch gamni shuuno shuuni moch kaatto koteti xoobone. Guude xoobon ciinnimona noochi waayiti imiro oogetone. Illa hini hukke wushona tokki ibeet moon ciinnimona, yaw hukko shuunoyich ubbe macce kuxo ibaariyo bi qaawihe. Ubbe maccolla hukkoche xalleti dubbiyo, hukkoche xalleti xuggo tuniyoch no bullo ane qaawihe beet shalligooniye ta gettemo. Xoobe qoodiyechina'o boono dubbiyoch kuphita hukke wushe shuuno gawaate beeto tunon shalligichoona ebino kuphi dabbiyemina'o tunono gettiteete. Ibaro getoch, hini menitena'ochi shurarone tokke she'i bokke beeti dubbiyena raggoche ikkonone. Gobi, dechi, catti wodde abon keqqabetonona. Tuna baan gin ebiyaf ashkasho beete gijje yaaphena'on beddahana wa boggi boono daammi beetinne na'o beetete. Wodde abon no tiyabe mo beete. Gin 2009 maarenatoch qannesto tunone no ciinnato gaamoyina'on. Macco taatee tommooch biigee beena maamone, sheero quyee gataabaachee getone. Xaxxito quyee gataabaachee getone. Keqqaallo biggi kechi gataabaachee getone. Ebich no anee qaawi beet moyinooni, bubba shuuno no qaawi beet shalligooni, no daamma beet moyino beeteete. Ebichee no ciinne mana 2017 maaree natooch oogeete no no shuuneti shuuneeno, and guudee daqqoona no dubbiyo ikkinnoone bi gechito. No dubbiyo guudee daqqoona ikkinno bi gechimmoona bi shallameeti shillimaato beete, laptop shallameetone geeton. Ebin wotta bowaannanet hini areehe no kechi eb shuuno shuuneti polisee management oono tuneba, polisee azaajo oono tuneba, polisee naayeeno oono tuneba, ebin wotta ikkooch shuunoocho macco qabbaleti gawaatti dubbiyee macco oono tuneba, ibaareeti no yaabechino oono tuneba, bullee ubbee kuxoon hini no xaxxitee tommooch ibaaree daqqo no kechemmo tuniiti kuxinoon ubba gawaatti woredee maccee shigoono tuneba ta shigoono gallee too beshiyaabe andin 2017 maaree natooba no deebeeti wuxxeetoon, 2018ch gaabichi yamiree ebiyee beshoon guudo toonone wuraabooch halla daqqoona kechemoonone beeti wochoone ta beshiyem. 2017ch addi dubbiyooch abbesheti nato he besheti gaawe diggitino shuuno shuuno degatireesh no gibeneemi gooro bega 2017ne. Ebichee dandittinoona no xuggoono dubbiyo beeti 28 xuggee na'ooch patroolee degechina'oon kociyoona, boonooch barreti shaxikkee tahoon tajjoona, maccee diggitinoon boono qeemmoona, maccee daggoo danee beeti diggitinoon beegaatina, ebooshin dubbiyooch beet diggitinee kuxooch, polisooch boonoshi qaawem qihoon boono memmoyi no koccitino beete. Ebichee wotta giishecho no buqa bee xuggee na'ooch agan agane maccee tiqqee inhaato wee polisee aaboon halloona, gochechina'o goyee aabo he boono mashaamit qaanoona, goyee gochee qaano ba baree aabo ba gogoona bullee maccee na'o boono xuggee diggitinee tommooch agan agana boono qoppeemi kaatto bedda ha no qannayiti no beete. Ebichin noona hammeti hinnoona ikki ke xuggee na'ooch halla nati muloon ame hukke irtaallo beshi xuggee na'o beemoto no qoppeton. Eb xuggee na'o la eb xuggee na'o shaahaan yoona gubbi bare xuggee na'o are shaahaanu daamree boono shuuneemooch hammete hamo beete. Shaahiyoochina maccee diggitinee tommooch iirtoo dee ommo gatagateti xuggooche ko addi dubbich kooshi xuggo beete. Ebich giiti maccee inhaatoona gogee dabboona macco hukkoon shiixoona 33 shugguxoona ikke ooge masaaroona shiixina awudde xiitee weena xiitee aafo beshoon macco bi qelloona kichi immi'ina diggitinoon bi deggiti noone no qoppeto. Doyee gattooch gaawe daachoon koberiyooch ubbiyoona gogee qiicoon gedo qaawummo tunoon Xallee dubbee doyee kooree kexo shalligichite. Doyee kooree kexo gogee qiico xuree doyee daachoocha immi shalligoona 2018 doyee shuuraarikkoon geddite. Dubbee taatee daniyee mooshooche danataanoon Siyoon Taadel giddeem. Xooboocha yibbaatoon geddis Xallee dubbee indeqeejechino doono Attirse Shataachi dubbiyooch beet iiqqoon gaachoona doyee gattoon diiciyoona doyee tommooch bekke beeta aahoon ceecho qaawummo tunoon biriitone. Daqqooye dech tuneet doyee kexina'o boono dicceemmooch tollo tuneet mooshee na'o xooboocha tiya ihaatiyoona kaatto kotiyo qaawihe iti indeqeejechino doyee kuxina'ochi maaci gamiyee iiqqoon diiciyo qaawummo tunoon tiijjitone. Daakkoona doyechina'ochi koricoon shakkiyooch maccoon qoodiyoona shuunee bee yagoon tiijji waammoocho eb gattoon diiciyo ubbichi degoon qaawummo tunoon arichiitone. Dubbee doyee kooree kechi wulleeno doono Mulugeeta Kabbadi boqoodoona ubbee gattoona shiichit kitaamitee na'o doyooch koonjo immitina'o boono tunoona doyo ubbee mooshee xepho tunoon digenoona koonjo immi shuuno qaawummo tunoon tiijjitone. 2017 maaree natooch kotteet doyechina'ochi maayoon qannayo hagooree natoocho shiichee daqqee doyee kexina'ooch kuphita dabbeemmo tunoon malleteet wulleeno doyechina'ochi kuxoon kettiyooch shuunee beeto tunoon arichiitone. Wulleeno daakkoona dubbiyooch ballooche 87 tunemmi doyee kexina'o daqqee ikko boono tunoona boono daqqo diiciyooch koonjo geda shuuniya beddiye itone. Xooboocha 2017 maaree natti gawaato giddeta iyaatiyo giito tunemmoona dubbiyooch 24,079 doyechina'on 2018 doyee natooch shiichikkinni daqqooche 12nne kimooch beddaha dojjooch yameeto tunoon malleteete. Waam doyee yemeenooch ubbee shiichee kotee doyee kexina'ooch doyechina'on maanjee shuuno gawaati yemmo tunoon Kaf guudee doyee yaabo arichite. Yaabo 351,000ye dambe doyechina'on Ceeci 19che koti Cindi 5 2017 maaree natooch beddaha koberiyemmo tuno biriite. Qaawi raadiyoona televizhiino Boongi gattooche danataanoon Teklayil giddeemmone. Yaabee wulleeno doono Mulugeeta Mashaashi 2018 maaree nachi doyee natooch 351,458 doyechina'on koberiyee yamiyoon biriitone. Beshet doyee natooba guudoona doyechina'ooch oogisho giishecho tunoon tiijjit wulleeno dabbim doyee natooch oogisho daakemmooch koonjita shuuniyemmone itone. Doyee kexina'ooch daqqoon diiciyoona doya dojjee shuuno mashaamito tuniyooch shuunee bee yagito tunoon biriitone. Dabbim doyee natooch guudo shiichee kotee ikkinne daqqee doyee kexina'ooch kuphita bi dabbiyemmooch biriitone. Shaahe hinnoona doyechina'on maanjee shuunee shuuraaro ubbee doyee kexina'ooch bi shaggemmooch wulleeno arichiitone. Doyechina'o kobero kottit gooree madoona koberita bi toccemmooch beggim kuxina'o degoona dabbo boono geddemmooch doono Mulugeet shiichiyoona shalligichitone. Oogeet naawunna aasicheet Kafi televizhinee dabbachina'o, taanach Kaf televizhinooche qannita hanina wottooch dabbi bee yaggitinaawun shaayeete hanaanu giddi abeettoochna tokka yago geddetoota antenaf qardaane echeno aade qannayinaawuna tokki gallaame, yago diggo.